रे बल्लू, ओ बल्लू, रे पंडित की तेरहवीं कद की भाई? अरे मामू, अरे किसकी तेरहवीं और किसके कनागत? अरे ये तो मरे हुए आदमियों के हुया करें, भला जिंदों के भी कहीं तेरहवीं और कनागत हुया करें के? अरे पंडित भी तो मर गया था। अरे पंडित मर गया था? अर पंडित मर गया था, यो सामने क्या तेरा फुप्पा चला रह्या? अरे बल्लू, इसने तो बे ताऊ बहरे का बेकूफ बनाया जा भाई। अरे, यो पंडित साला बहुत हराम है भाई, इन्ने तो अच्छो अच्छो का बेवकूफ बना दिया, इसे कोई फंसा नहीं साले को ढंग का। अरे बल्लू, चल ताऊ बहरे के घरों चलेंगे और उसे जाके बतावेंगे, पंडित तो जिंदा है। चल भाई, चल, यो तन्ने ठीक कही। चलो। पंडित तो मर गया था, कहीं मैं सपना तो ना देख रही हूँ। चल आवाज दे के देखूं। पंडित जी, पंडित जी, राम राम, राधे श्याम। राम राम सेठानी, राम राम। हाँ सेठानी, ठीक हो? और पंडित जी, एक बात तो बताओ। हाँ जी। तुम तो मर गए थे। अरे मैं मरा हुआ ही हूँ, मैं जिंदा कब था? मरा हुआ बात कर रहा हूँ थारे से। पर पंडित जी, न्यू तो बताओ के बड़े बड़े तो न्यू कहा करे थे, मरे हुए बोलते ना है, और तुम तो बोल भी रहे हो और जिंदे भी हो। सेठानी, तू सही कह रही है वैसे तो। जब से ऊपर गया हूँ मैं। अच्छा। तो वहाँ जो दरबार में जितने भी नेता थे ना, वे हाँ। यमदूत थे, नेता थे। अच्छा। वे सब मेरे से राजी हो गए और उन्होंने मुझे अपना प्रधान नियुक्त कर दिया। और फेर के हुआ पंडित जी? होता के, यमराज ने मुझे स्वर्ग का प्रधान बना दिया। हाँ। और न्यू गोपाल नगर में क्वार्टर दे दिया और गली नंबर 61 में 68 नंबर मकान दे दिया। अच्छा पंडित जी, फेर तो तम यहाँ के लेणा आए हो? अरे सेठानी, मैं आठवें दिन पहली गाड़ी से आऊँ हूँ और अपने बच्चों को, मिश्रानी को खर्चा दे के चला जाऊँ हूँ। पर पंडित जी, एक बात बताओ और हमें। हाँ। कि 18 साल पहले म्हारी किदारो मरी। अच्छा। वो भी तो होगी वहीं, उसका भी तो अता पता होगा आपको। बिल्कुल, उसका तो मुझे पूरा पता है। उसका कमरा नंबर जो है, गली नंबर 63 में, मकान नंबर 364 है। पंडित जी, मेरी किदारो ठीक ठाक भी है के? सेठानी, किदारो की बात मत बूझे। हैं? 11 तो उसके बालक हो लिए, किसी पे कपड़ा नहीं, किसी पे कच्छा नहीं, सारे बालक नंगे फिरे हैं उसके। हाँ पंडित जी, मेरी किदारो इतनी दुखी? दुखी के, मांग मांग के पेट भर रही है बेचारी अपना। पंडित जी, तुम सबेरे कौन सी वाली गाड़ी ते जाओगे? तम बात बताओ, के बात है? बात के होती, अपनी किदारो के लिए कुछ भेजूंगी। हाँ ठीक है, भेज दियो। परसों उसका लौंडा भी हुया है, उसे भी कुछ भेज दियो। अच्छा, तो पंडित जी रुको तुम। लो, यू तो मेरे धेवते के लिए पोतड़ा लो। अच्छा। और यू मेरे धेवते के लिए जोड़े लो। अच्छा। और यू 5 किलो घी। अच्छा जी। और यू 10 किलो घी का सांदा है। अच्छा। और मेरी किदारो को 1000 रुपए दे दियो। बहुत बढ़िया। राम राम, राम राम, सीताराम, सीताराम। भला करे भगवान सेठाणी तुम्हारा। राम राम, सीताराम, सीताराम, राधे श्याम, राधे श्याम, सीताराम, सीताराम, राधे श्याम। रे सेठानी, आज तो बहुत खुश हो रही है, मगर के बात है? सेठ जी, पंडत जी आया था यमलोक ते, अर म्हारी किदारो बहुत दुखी है, बता रहा था। हैं? सुखी बता रहा था? दुखी, दुखी है, दुखी। हैं? दुखी है? हाँ, अर मैंने तो पंडत जी को 2 धड़ी का सांदा, हाँ? 2 धड़ी का सांदा और 2 किलो घी और बच्चों को कपड़े उपड़े दे दिए और 1000 रुपए दे दिए। हैं? फिर लूट गया के? तू मेरी साइकिल ला ठाके, आज ना छोड़ूं साले को। पहले तो बच गया था, आज भी मेरा दिवाला काढ गया, मरिया मरिया भी। चल साले, कहाँ जागा? आज ना छोड्डू, चाहे सहारनपुर लो चल्या जा, आज ना छोड्डू बिल्कुल भी। तन्ने म्हारे घर का बहोत नास कर्या। ये तो घर आ गया, बहरा दुकानदार आ गया, इससे तो बचना चाहिए। इसलिए मैं सोचता हूँ, अगर मैं पेड़ पे चढ़ जाऊँ, पेड़ के नीचे यू साइकिल खड़ी करके देखेगा, तो शायद दिखूं ना इसे। चल, मैं पेड़ पे चढ़ता हूँ। चल साले, चल पंडत, कहाँ जा रहा? मैं भी वहीं आ रहा हूँ, पेड़ पे ही, जहाँ तू चढ़ रहा। मेरे पे के चढ़णा ना आता? आ लिया ले, मैं ही आ लिया वहाँ भी। ले, यू इस टहनी पे चढ़ा, मैं उस टहनी पे चढ़ जाऊँ। ले। उस टहनी। अरे तू कहीं भी चढ़ ले, फुलंग फुलंग पे आ लिया मैं वहीं, आज ना छोड़ूँ तुझे। अर पंडत जी, बिल्कुल ना छोड़ूँ, कहीं लो भाज ले आज तू। ए ले, मैं ए यू कूद गया और यू पकड़ी इसकी साइकिल और ले भाई, तू कूद गा, मैं भी कूदूं। ए, जय सिया राम। अरे मर गया। अरे कैसा करूं भाई, तो घणी ऊंचाई पर लटक गया यार। मैं तो गिरा तो मेरी तो फूट जागी। हैं? रे ये तो साला फेर भी चकमा दे गा पंडत, फेर भी चकमा दे गा। राधेश्याम। साले भाग जा, घंटी बजा रहा जाता अब तो। वहीं आऊंगा मैं भी, चाहे मेरी टांग टूट जाओ। ए, यार लग रहा हूँ मैं भी हो। अरे भैया, कोई सुनता हो तो तारियो मुझे। अरे तारियो भाई, पंडत भाज गया मुझे तो फेर भी बर्बाद करके। साले साइकिल को ले जा रहा, ले जा। एक काम कर दियो मेरा, इसे मेरी साइकिल को भी म्हारी किदारो को ही दे दियो जाके वहाँ। ये दे दिए, कभी अपने घरों खड़ी कर ले। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। मटका है पोरी पोरी, रहती वा तो सर्कस में। हाँ, रहती वा तो सर्कस में। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। मटका है पोरी पोरी, रहती वा तो सर्कस में। हाँ, रहती वा तो सर्कस में। ओ गोरे गोरे गाल उसके, काले काले बाल हैं, डूंगे पे दो चोटी लटके, मोरनी सी चाल है। तोते जैसी नाक उसकी, बिल्ली जैसी आंख है, लाल लाल होठ जने संतरे की फांक है। पंजाबी कुड़ी पटोरी, तोते से प्योर लकोरी। पंजाबी कुड़ी पटोरी, तोते से प्योर लकोरी। वैसे है बिल्कुल गोरी, भरूंगा गोली कस कस में। हाँ, रहती वा तो सर्कस में। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। मटका है पोरी पोरी, रहती वा तो सर्कस में। हाँ, रहती वा तो सर्कस में। ओ जब वह सहजन फूल से झड़े, देख देख छोरे इस फूल के लड़े। चंदा भर का नूर बड़ी दूर वो मिली है, खुले मेरे भाग ऐसी हूर वो मिली है। ओ खाने की घनी चटोरी, खा पी के घर में चोरी। खाने की घनी चटोरी, खा पी के घर में चोरी। जाऊंगा चोरी चोरी, धरूंगा तीतर कस में। हाँ, रहती वा तो सर्कस में। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। मटका है पोरी पोरी, रहती वा तो सर्कस में। हाँ, रहती वा तो सर्कस में। गांव में सबसे सुथरी मेरी ही घरवाली है। इससे छोटी अभी कुंवारी और मेरी दो साली है। देखण में इससे चोखी पर दोनों चाल कुचाली है। ओ देसी खावे है तोरी, माल है बिल्कुल टोरी। देसी खावे है तोरी, माल है बिल्कुल टोरी। त्यागी से करे किल कोरी, वे आती को ना मेरे बस में। हाँ, रहती वा तो सारे कस में। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। लंबी ठाडी है छोरी, रंग में है चिकनी गोरी। मटका है पोरी पोरी, रहती वा तो सारे कस में। हाँ, रहती वा तो सारे कस में। हाँ, रहती वा तो सारे कस में। हाँ, रहती वा तो सारे कस में।